Hello guys, welcome to my channel at Monalisa.2021K। ଆଜି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ନୂଆ ରେସିପି ନେଇକରି ଆସିଛେଁ, ସାଗୁଦାନା ଆଉ ଚାଉଲ୍ ପିସାନ୍ ର ପାପଡ଼ ରେସିପି। ପହେଲା ଦେଖୁନ୍, ପାନିକେ ନେଇଗଲି, ପାନି ଗରମ୍ ହେଇଗଲା, ସେଥି ମୁଇଁ ସାବୁଦାନାକେ ପକେଇଦେଲି, ଭଲ୍ସେ ଚଲେଇଦେଲି। ମାନେ ଦୁଇ ତିନ୍ ଥର୍ ଏନ୍ତା ଚଲେଇଦେବେ, ନା ତ ସାବୁଦାନା ନା ତଲେ ବସି ଯାଏସି। ହେଲା, ଟିକେ 5 ମିନିଟ୍ ଯିବା, ତାପରେ ତାର୍ କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ପାନି ପାନି ବାଗିର୍ ତାର୍ କଲର୍ ହେଇଗଲା। ଆଉ ଏଟାକେ ସିମ୍ ଥି ନା ଚଲଉ ହିଁ ଥିବେ। ଯଦି ମିନିଟେ ବି ଛାଡ଼ିଦେବେ ନା, ଗୁଠଲୁ ଗୁଠଲୁ ହେଇଯିବା। ମୁଇଁ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଛାଡ଼ିଦେଲି ଯେ ଦୁଇ ତିନିଟା ଗୁଠଲୁ ବାଗିର୍ ବସିଗଲା। ବୋଇଲେ ସେଟାକେ ନି ଛାଡ଼ବେ, ସେଟାକେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ନା ଚଲଉଥିବେ। ମୁଇଁ ସେଟାକେ ଫେର୍ କେନ୍ତା କଲି, ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ନେଇ ନେଇ କରି ତାକେ ଦବେଇ ଦବେଇ ଦେଲି ବେଲେ ସେଟା ଠିକ୍ ହେଇଗଲା, ହେବାରଟା କହୁନ୍ ତ। ବୋଇଲେ ସାବୁଦାନା ଦେଲେ ପାପଡ଼ର ଟେଷ୍ଟଟା ବଢ଼ି ଯାଏସି। ଆଉ ମୁଇଁ ଇନ ଅଧା କେଜି ଚାଉଲ୍ ଥି ନା ପାଏ, ତାର୍ ଅଧା, ମାନେ ଯେତେ ଚାଉଲ୍ ନେବେ ତାର୍ ଅଧା ସାବୁଦାନାକେ ନେବେ। ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଇନ ଅଧା କେଜି ଚାଉଲ୍ ନେଇଛେଁ, ଆଉ ତାର୍ନୁ ବି ଅଧା ସାବୁଦାନା ନେଇଛେଁ। ସାବୁଦାନା ଏଦେ ସିଝିଗଲା, ତାପରେ ସ୍ୱାଦ୍ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମି, ଖାଇବାର୍ ସୋଡ଼ା ପାଉଡ଼ର୍ ଟିକେ ଦେଇଦେମି, ମିର୍ଚା ନିଜର୍ ହିସାବ୍ ଥି ଦେବେ। ମୁଇଁ ମୋର୍ ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ଅଛେ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ କମ୍ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଜୁଆନି ଏ, ଜୁଆନିକେ ହାତେ ପୁରା ଘଷିକରି ଦେଇଦେମି। ଜିରା ଟିକେ ନେଇଯିମି, ଜିରାକେ ବି ଏନ୍ତା ହାତେ ରଗଡ଼ି କରି ଦେଇଦେଲେ ଦରଖେଣିଆ ହେସି, ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ବଢ଼ି ଯାଏସି କହୁନ୍ ତ। ହେନ୍ତି କରି କରି ଦେଲି। ମତେ ଜିରାଟା କମ୍ ଲାଗ୍ଲା ବେଲେ ଆଉ ଟିକେ ଜିରା ନେଲି, ହେଟାକେ ବି ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ଆଉ 5 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ହେନ୍ତା ଚଲେଇକରି ତାକେ ଫୁଟେଇଦେମି। ଯେତେବେଲେ ପୁରା ଫୁଟିଯିବା, ମାନେ ସାଗୁଟା ଆହୁରି ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବା, ପୁରା ପାଏନ୍ ଲେଖେ ଦିସ୍ବା। ଯେନ୍ ଧୋବ୍ ଧୋବ୍ ଦାନା ଦାନା ଦିସ୍ସି, ବିଲକୁଲ୍ ନି ଦିସ୍ବାର୍ କଥା, ପୁରା ମାନେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ବାଗିର୍ ପୁରା ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବାର୍ କଥା। ଯେତେବେଲେ ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବା ନା, ସେତେବେଲେ ଫେର୍ ଯେନ୍ ପିସାନ୍ ରଖିଥିବେ, ଚାଉଲ୍ ପିସାନ୍, ସେଟାକେ ଟିକେ ଟିକେ ଦେତେଲ୍ ଯିବେ, ଚଲାତେଲ୍ ଯିବେ। ବେଲେ ସେଟା କାଣା ହେବା, ଗୁଠଲି ନି ବସେ। ଆଉ ଗୁଠଲି ନି ବସବା ମାନେ ପାପଡ଼ଟା ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ବନବା। ଆଉ ଗୁଠଲି ବସିଗଲେ ପାପଡ଼ ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ନି ବନେ, ମାନେ ଦରଖେଣିଆ ହେନ୍ତା ହେଇଯାଏସି କହୁନ୍ ତ। ବେଲେ ହେନ୍ତା ବନେଇ ଦେଖୁନ୍ ଚାଉଲ୍ ପିସାନ୍। ଆଉ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ଯେ କହେବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ନା ପ୍ଲିଜ୍ ମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍, ଲାଇକ୍, ସେୟାର୍ କରିଦେବେ ଯେ ବହୁତ୍ ମାତ୍ରାରେ, ମାନେ କାଣା କହେମି, ଆଉ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ରେସିପି ମୁଇଁ ନେଇକରି ଆଏମି, ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ଶିଖ୍ମା ବି। ଆପଣ୍ ଯେନ୍ଟା ଜାନିଥିବେ ମତେ ବତାବେ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ଜାନିଛେଁ ଆପଣମାନ୍କୁ ବତାମି। ଆଉ ଏନ୍ତି କର୍ମା, ଆଉ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଯୁଡ଼ିଥିମା। ହଁ, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଲାଷ୍ଟ୍ରେ ନା ମୋର୍ ଆଉ ତାକର୍ ରିସେପ୍ସନ୍ର ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଇଛେଁ, ଛୋଟ୍ଟେ ଭିଡ଼ିଓ, ଯେନ୍ଟାକି ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଡାନ୍ସ କରିଛନ୍। ଆଉ ବାକି ମୋର୍ କଜନ୍ସ ମାନେ ବି, ସିଷ୍ଟର୍ ଇନ୍ ଲ ହେଲେ, ଦିଅର୍ ମାନେ ହେଲେ, ସଭେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ସେ ଡାନ୍ସ କରିଛନ୍। ଜରୁର୍ ଦେଖ୍ବେ ସେ ଭିଡ଼ିଓକେ ବି। ଆଉ ଥିଲା ବେଲେ ମୁଇଁ କହେଲି ଚାଲ ଟିକେ ଦେଇଦଉଛେଁ, ସମସ୍ତେ ଆମର୍ ଖୁସି ଥି, ବାକି ସଭେ ବି ସେଲିବ୍ରେଟ୍ ହେବେ କହେଲି, ଆଉ ଇଟା ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ପାନି ପୁରା ଭଲ୍ସେ, ମାନେ ସେ ସାବୁଦାନାଟା ସିଝିଗଲା। ପହେଲା ଟିକେ ବାଗି ଦେଲି, ତାପରେ ସେଟାକେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଦେତେଲ୍ ଗଲି, ଘାଣ୍ଟତେଲ୍ ଗଲି ବେଲେ ସେଟା ଲାଷ୍ଟ୍ରେ ଏନ୍ତା ଜତ୍ନି ବାଗିର୍ ହେଇଗଲା। ଜତ୍ନି ହେଇସାରବା, ତାପରେ କପଡ଼ା ବିଛେଇ ଦେବେ। ଆଉ ତାପରେ ଗୁଟେ ଗିନାଥି ତେଲ୍ ଆନିଥିବେ ଯେ ନା ମାନେ ଇଏ କରବେ। ଇଟା କେନ୍ ଜରି ଆଏ କହେମି, ହେ ଯେନ୍ ଚାଉଲ୍ ପିସାନର ଜରି ଆଏ କି ନି, ହେଇ ଜରି ଆଏ। ମୁଇଁ ହେଟାକେ କଇଁଚିଥି ଭଲ୍ସେ ଚାରିଆଡ଼େ ପୁରା ଗୋଲ୍ କରି କରି ଇଏ କରିଦେଲି। ଆଉ ଜରିର ଦୁହି ଆଡ଼େ ତେଲ୍ ଟିକେ ହାଲକା ଥରେ ନ ଦେବେ, ସବୁବେଲେ ଦେବାର୍ ଲାଗି ନି ପଡ଼େ, ଥରେ ନ ଦେବେ। କାଁଜେକି ଗୁଠଲି କଲା ବେଲକେ ତ ତେଲ୍ ଲାଗୁଛେ ନା, ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ କଲା ବେଲେ ଆଉ ନି ଲାଗେ। ବେଲେ ହେନ୍ତି ଟିକେ ଟିକେ କରି କରି ଜାକି ଜାକି କରି ଇଟା ଦେଇଦେବେ। ଆଜ୍ ମତେ ପାପଡ଼୍ ବନାବାର୍ ଥିଲା, ଆଜ୍ ମତେ ରାଏତ୍ ଭର୍ ଝୁମ୍ରା ନି, ମୁଇଁ 5:30 ବଜେ ଉଠି ଯାଇଛେଁ, ଆଜ୍ ମୁଇଁ ପାପଡ଼୍ ବନାମି ବୋଲିକରି। ଦେଖ ମୋର୍ ଦୁଃଖ। ଆଉ ଇଟା ଟେବୁଲ୍ ଆନ୍ଲି, ଫିର୍ ବସ୍ଲି, ତଲେ ବସିନି ବେଶୀ ବେଲ୍ ତକ୍। ଏନ୍ତା ହି ମେସିନ୍ ଥି ଏନ୍ତା ଜରି ଥି କରିଦେଲେ ଗୋଲ୍ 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 ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ସେ ବନ୍ସି। ଆଉ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି ଏକ୍ଲା କଲେ, ଦୁଇ ଜନ୍ ଥିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କି ଜନେ ମାନେ ପେଡ଼ା ବନଉଥିବା, ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ପେଡ଼ା, ଆଉ ଜନେ ଜାକି ଜାକି ଦଉଥିଲେ ଜଲ୍ଦି ବନ୍ସି। ଏକ୍ଲା କଲେ ବହୁତ୍ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି। ମତେ ତ 2 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଗଲା ଇ ଅଧା କେଜିର ପାପଡ଼୍ ବନାବାର୍ ଥି। ନା, ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଜାକି ଜାକି ଦେଲି। ବହୁତ୍ ଇଜି ଏ। ଇଟା ନା ମୁଇଁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ାନୁ ଆନିଥିଲି, ମାନେ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡର ପାଖେ, ପୁରୁଣା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଥିଲା, ପାଖେ ଦୁକାନ୍ ଥି ଇଟା ଦେଖିଥିଲି ବେଲେ 250 ଟଙ୍କା ଦେଇକିରି ଆନିଥିଲି, ବହୁତ୍ କାମ୍ କଲା। ଆଉ ଆଜି ତ ପାପଡ଼୍ ମୁଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବନଉଛେଁ। ଆଗ୍ରୁନୁ ବି ବନେଇଛେଁ, ଲେକିନ୍ ବାକି ମୋର୍ ମା ଜତ୍ନି କରନ୍, ମୁଇଁ ଖାଲି ଇ ସବୁ କାମ୍ କରେଁ, ଇ ଯେନ୍ତା ପାପଡ଼୍ କପଡ଼ା ଥି ବିଛାବାର୍ ହେଲା, ଇଟା ହେଲା, ହେନ୍ତା କରେଁ। ଆଉ ଯେ ଏକ୍ଲା କେବେ ନି କରି, ଆଜ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ କରିଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ଯେ ବତାବେ। ମତେ ନା ସରଦ୍ ଗରମ୍ ହେଇକରି ସର୍ଦି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କି ପାପଡ଼୍, ଅଧା କେଜି ଥି ବନେ ପାପଡ଼୍ ବନ୍ଲା, ମାନେ 50ଟା ଉପରେ ପାପଡ଼୍ ବନିଛେ କହେଲେ ବି ଚଲେ। ଏନ୍ତା ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ କରି।